Pisai pakon rao. Tau chinge Sumila rao ang pine. Ching tau bego ching prarthana ri dong. Ben sumlo tau ching be korkha ne babo phor thai dom. Phor ane babo be korkha go isi sandi ri madi. Phor lage madi bego borma os madi, bego marega. Be marian kumlo, ini sandi do, ching bego kuda lima di, ching bego tonania. Bego mana eket pharsi order long dong. Ching maro pharo sokolo, che Tiwaro thung nange. Ching bemun matko sokolo pasna koido. Aru ching Karbi re, begera re, ching somon chap nang madi. Bisi matko ching chola koido. Bisi ma ching chol madi. Aro bene para, pegera bo tinja chingko nim to. Beyang sum do, ai ma to isi diba. মানে, এতিয়া হ'ল আমাৰ।